E cumò al è il moment de rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. Dal Fogolâr furlan di Lion nus rive la gnove su Renato Saleri, architet e ricercjadôr che al dopre lis tecnologjiis digjitâls e al à lavorât cun altris 2000 professioniscj par puartâ indevant la ricostruzion de catedrâl a Parîs di Notre-Dame de Paris dopo il grant fûc dal 2019. Stant che i drons no si podevin doprâ, Saleri al à maneât un imprest, il Cable Cam, che biel lant sore un cable al rivave a fâ plui di 100 fotografiis par rilevâ dut, lis trâfs saldis, ma ancje i tocs di len brusâts restâts daspò di vê netât la glesie. E cussì a àn puartât adun la ricostruzion di un model tridimensionâl de catedrâl pal insiemi di architets, storics e archeolics a vore. Renato Saleri nol dismentee lis origjinis furlanis, tal so curriculum il furlan al è un da lis lenghis che al fevele, e soredut cun cetante braure al ricuarde so nono Lunazi, che di Verzegnis al è emigrât in France par fâ il muredôr e che cui agns al è diventât un imprenditôr edîl. Lis sôs cjasis dai agns 30 si cjatin ancjemò a Parîs al dì di vuê. Resistencia, citât capitâl de provincie argjentine dal Chaco, e je stade fondade di fameis furlanis il 2 di Fevrâr dal 1878. A buinore, te place centrâl dulà che il monument de Love Romane custodìs lis targhis cui nons dai furlans rivâts 118 agns indaûr, si fâs une sfilade. Cuant che il soreli al va a mont, tes rivis dal flum Neri, il Rio Negro, la int si cjate dulà che i pionîrs a son sbarcjâts. Ducj i agns il Fogolâr, Fogón Friulano, nassût tal 1957, al imane cheste rivade, vistûts in costum, a traviersin il flum e su la rive a vegnin ricevûts dal governadôr de provincie, in cheste ocasion l'architet Leandro Zdero, il sindic de citât e altris autoritâts. Par sierâ l'event, i socis dal Fogolâr, cun a cjâf la gnove presidente Maria Ofelia Mozzati, a àn balât sul breâr. E cumò o fevelìn de tierce edizion dal cors intensîf di furlan di stât a Buenos Aires. Tierce edizion dal cors intensîf di furlan di stât a Buenos Aires. Mandi, o soi Mariano, e tu? Plasê, o soi Bruno. Fíjense que es gente que vive acá. Al è tacât il cors di furlan di zero online che e fâs dal 2020 la none dai fogolârs. Par doi mês i arlêfs a rivin a jentrâ tal mont inmagant de lenghe furlane che ur puarte a cognossi no dome lis peraulis dai siei vons, ma ancje la culture furlane, las tradizions, la storie e lis oparis di art, tant che musiche, leterature e video. Une maniere di svicinâsi ai sôs lidrîs furlanis. E al è dut par usgnot, Gnovis al torne doman di sere. Mandi a ducj.